25 গো। আইগো 25 গো। আজ দে, মাত্র আটা কত দিতে? 10। ও, দুই। নমস্কার গিরিগিথানি, মি শঙ্কর আহিলু, মি কবিতা সিংহ, পইলাই মি মোর চ্যানেলগর তরফেত্ত, কবিতা মিউজিক ওয়ার্ল্ড, কেএমডব্লিউ, এগর তরফেত্ত হাবিরে সাজারাং হমা বারো বানা নুংসি কাতকরুরি। গিরিগিথানি, আশা করুরি মোর ভিডিওগো আমার সমাজর উঠে আইতারা প্রজন্মরাং কামে লাগতই বুলিয়া। গিরিগিথানি, আমারতা আজিলো চারি দিন বিষু পর্ব গেলগাতা। বিষু মানে লামরদু, এহানর গজে মি ভিডিও আগো ফোং করেছিলু। আজি ওহানর থাংনাকার ভিডিওগো মি বারো ফোংকরানি চলিয়া। আসলে আগের ভিডিও ইয়ামপারা ডাঙরনির কারণে আরাকউ আমার মূল্যবান কথাখানি থাইয়া গেছিলগা, ওহানর সালেদে আজিকার এরে মোর নোয়া ভিডিও। হানতে গিরিগিথানি, বিষু পর্বর দিনে আমারতা কিহান কিহান করণীয়, ওহান মি পইলাকার আমার বিয়ানকার অকরাগত খানি বানি ঠিক করানি মনাসু। পইলাই আমার বিষুর দিন এহান বিয়ান ফাই বিয়ান্ত উঠিয়া উঠান খাটান নিকেয়া গুরুর গোবরলো চৌদাবো হাবিবো সিটেয়া সেং করিয়া, হাবিতা নিকেয়া পুছেয়া। ফুল আগো মুরগর গজে দিয়া, এগোলো আমি সূর্যদেবর গজে মুঙহান দিয়া, মুরগা দিয়া হিনেয়া। হিনেয়া কিন্তু ফুলগরে আমি উল্টিয়া না চেয়া। ওহানর অর্থহান অসেতাই আমি হারপাসুতা যেমন এরে গেলগা মারি এহানর যত নোয়ারাপানি, আপদ বিপদ, হাবি মানে দইয়া গেলগাতা। ওহানরকা উগরে আমি আর ফিরিয়া না চানি। কিন্তু পরের দিনে বিষুর থাংনাকার দিনে অইতইতাই আমার পয়লা বৈশাখ, এহান বাংলার নোয়া মারিহান। পৌষ মাসে অর্থাৎ ইংরেজি নিউ ইয়ার, বাংলা নববর্ষ অর্থাৎ চৈত্র মা লইয়া পরের দিনে পয়লা বৈশাখ, এহানেই বাংলা নববর্ষ। এদিন আমারতা গতি পূজা অর। হানতে বিষুর দিনে আমি করিয়ারতা কিতা, আমার যে নিম পাতা, আরতা গিরিগিথানি, আগের ভিডিওগো হিনপেয়া চেইলে হয়তো হারপিতারা, ওয়ানিলে বিস্তারিত হাবি হারপানি জিতে। কিন্তু মি যেতা যেতা আগের ভিডিও শেয়ার না করেসু, ওহানি আজিকার এই ভিডিও মি শেয়ার করানি মনাসু। হানতে 108 জাত, মানে 108 জাতর সবজির পাতা, ওতার মাঝে আমারতা সবজি বুলে যে যেমন গাছ গাছরা আছে, মারই মাপাং আছে, তাছাড়া মারই মাপাং যেমন ওতার মাঝেও 108 জাত শুকরতে গিয়া আমি সিঙ্গারির পাতা বা বাসক পাতা, পইন্তলর পাতা, মনর পাতা, আরতা যত প্রকার মারই মাপাং আছে, এতাত আছে কারি পাতা, নিশিন্দা পাতা, মানে লেরিক থিপি, এসারে বিভিন্ন ধরনর গাছর পাতালো আমি 108 জাত শাকসবজি কিতা হমিয়া, ওতালো আমি যেমন পুঠির ডিমা, বৈশাখে লুকলো সেই গিরিগিথানি, এতা হাবি যত নাঙ্গলো, এতা হাবি আমার হজম। তে এতা হাবিলো যদি আমি বছরকার অকরাগত যদি ঠাকা হাংকা পারিয়া, তে বিষয় লোকরানি অইল আর কি। হানতে এরে সারে পইলাই আমার আপাবোপাই আমারে থদিয়া গেছিগাতা। যেমন এতা এতার মাধ্যমে আমার আহিতই দিনর নরাপানি নেয়নি বুলিয়া, ককনি বুলিয়া। হানতে এদিন এহান আমারতা মানে দৌরাং কাতকরানির পরে পইলাই খেলার মাধ্যমে যেমন বিষু দশ পঁচিশ খেলা। এহান কিন্তু বিষুর লগে ইয়ামপারা জড়িত। তে বিষুর 5 দিনে আমি আগের দিনে দেখলাংতা, যেতা এবাকা মাঙয়া গেলগা, গিল্লা খেলা। নাংহান আছে, কিন্তু ও গিল্লা খেলার যেতা খেলার আতিয়ার, এতা এবাকা বিসারেয়াউ আমি নাপেইতাঙাই। এতে ও গিল্লা খেলার যেমন পাতা, সুসুত, এসারে নাং আছে আর কি গিল্লা। এতে এবাকা মনেয়াউ ওতা খেলা নারতারা, কিয়া বুললে খেলার জিনিস ওতা নেই হান থকইয়া। তো ওতার মাঝে নিয়ামপারা হারপানি জিতু গাজে ধর্ম পানসা। ধর্ম পানসাহান এবাকা বিসারেয়াউ নাপেইতাই। হয়তো কোনো পে এক্সিবিশনে, হয়তো কোনো টাইম মিউজিয়ামে থইয়া থাইবা, ওহানতে মাতে নারুরি। কিন্তু ধর্ম পানসাহান কিসারেহান, আমারতা হারপানি থক। কিন্তু বিসারেয়াউ নাপেইতাঙাই। হয়তো লাখ টাকা দেও পে আর কি না পেয়া। তো কোনোগরাং থা থাইলে কমেন্টে মাতে দিবা। তে এরে ধর্ম পানসাহান, এহানাত আছেতাই নরক, স্বর্গ, আরতা গোলকধাম, হয়তো দুলিপকর কুণ্ড, যেমন এসারে আমারতা বিভিন্ন দেবদেবীর স্থান ওতা, কুম্পে গেলে পাপে পড়তাঙাই, কুম্পে গেলে নরকে, কুম্পে গেলে আমি উদ্ধার অইতাঙাই, কুম্পে গেলে আমি গোলকধামে খাইতাঙাই। এরে তা আমারে আমার বুড়ি মা হই, চরম বুড়ি মা হইতে না হই, কারাবারর বুড়ি মা হই, আমারে প্রায় স্কুলেত্ত আনার পরে আমারে ডাহিয়া দৌর ইয়ারি পরি হুনইতই, লগে তেই লগে আমারে ধর্ম পানসার তা খেলইতে। যেমন অষ্ট, যেসারে যেমন উরে শকুনিয়া সারে ইয় দুগলো খড়খড় দিয়া বেলা, যেমন লুডু খেলার মাঝেতে আগলো খেলিয়ার, এসারে যেমন চেপটা আগলো খড়খড় দিয়া উড়াই পাবি। তো ওরু সারে আমি খেলাছিলাং, বহুতবার খেললাং। ওপে তে ইয়ারি দিতে রে নরক কুণ্ডগ, এগো পাপর কুণ্ডগ, যেমন উসারে আর কি। তে গোলকধাম পেয়া, গোলকধামে পড়লে আমরা পেতে কিন্তু জবর হার অইয়া থাকে, আপনি ধর্মচেল পাগমি, ধর্মচেল এসারে আর কি, সৌমন্দ। কিন্তু খেলা ওহানাত অকনাত আমি টাচ অইয়া, হুদা ধর্ম পানসাহান সকইলো, ওগর ইয়ামপারা পুণ্য আছে, এহান অইল, ও বুড়ি মারাং। এবাকা আমি পাপে বুঝলাং, ওহানে নিকিতানি আমি ধর্ম পানসাহান কিহান, এবাকা মনেয়াউ আগরে আগই আমি শেয়ার করে নারতাঙাই, দেহুয়া দে নারতাঙাই। কিন্তু দশ পঁচিশ এহানতে কুরুক্ষেত্র যুদ্ধ লাগাছে হান নাই, এবাকা আমারতা কুরুক্ষেত্র চলেছে, হানতে দশ পঁচিশ এহান উরে আমরণ পেয়া এহান জিংতা অই থাকি আমার। এতে বিষুর লগে আমার দশ পঁচিশ এহান ইয়ামপারা জড়িত। বিষু মানে দশ পঁচিশ খেলা আহিল, এহান অন্তরে জাগে। পে কত চাঁদা করিয়া বা কতগই ইয়ে করিয়া গরিমা করিয়াও হারৌপা মানেইয়া, এতদিনকার দুঃখ সুখ থাইলেও ওতাউ মিটা নিকা বুলিয়া, হাবি একটি পোলাতে হারৌ হারৌ অইয়া দশ পঁচিশ খেলিয়া, এরে 4-5 দিন এহান হারৌ মানেইয়া। এতে ওতার মাঝে বিষুর 5 দিনকার দিন উহান, লয়রগা দিন উহান, আকতাই খেলতাই, আরাক আকতাই গাঙেদে গুরুর সেলকম চোর করানি নিকুলতারা। এতালো মানে খিরি খানা, ওতা খানা। তে এহান চোরহান নাগই। আসলে যেমন বিষুর লাস্টর দিনে কিহান করণীয়, ওহান আসলে। যেসারে দুর্গা পূজার দশমী গিয়া লক্ষ্মী পূর্ণিমা। লক্ষ্মী পূর্ণিমার দিনে ইয়ামপারা যেমন হেইনো চোর, সরি, হেইনো না, মৌ চোর করতারা, নারিকল চোর করতারা, আরতাউ গুয়া, এসারে লক্ষ্মী পূর্ণিমার দিনে বহুততা চোর করতারা। এহানো তানু চোর নাগই, আসলে হারৌপাহান। ঠিক ওসারে ওরে দুর্গা পূজা যানার পরে লক্ষ্মী পূর্ণিমার যে হারৌপাহান মানিতা, ঠিক ওসারে চৈত্র, কয়দিন আগে গেলগা দুর্গা পূজা। এ দুর্গা পূজার পরে আমারতা আহিলতাই পিছেদে বিষু, বিষু পর্ব, বিষুর 5 দিনকার দিন ওহানো। সেম দুর্গা পূজা যেসারে চোর করতারা, ঠিক ঔসারে কোনো কোনো বই পহরিত মাছ চোর করতারা, কোনো কোনো বই ক্ষীর বুলিয়াও সেরকম চোর করতারা। এসারে করে বিষুর পাঁচই দিন হারৌপা মানিতারা। এ গাঙেত্ত হৌ গাঙে নিমন্ত্রণ দিয়া খেসুরি খুইয়া, তো হারা জিতার কোনো ইয়ে নেই, লাস্ট হারৌপা। আগর আগই আস্তা বছর হিন দুখ করে 4-5 দিনহান ঔহানলো, 4-5 দিনর ভিতরে হাবিতা আগেত্ত রেডি করিয়া থানা, বিষুর আগেত্ত রেডি করিয়া থানা, মানে কিতা কিতা গরে চৌল ডাইল হাবিতা গরে থানা লাগতই। বারাদেত্ত আনানি না, বারাদে আয়া তো রান্ত নেনা। এ দিন এহানি আমারতা ইয়ামপারা সচেতন ইয়া থানা বুলতারাতা। কিন্তু আসল ইয়ারিহান হারৌপা। আস্তা বছরহান হিন দুখে কাম করিয়া হাবিলো তিল অনিকা, গরবারা গরপুরা ইয়া থাইলেতে হাবিলো তিল অনি যানা, নিশ্চিন্ত ইয়া যানা। ঔতে ঔতার মাঝে ঔতার মাঝে বিষয়হান আমারতা বছরহান খামকরহান, নুয়া বছরহান বরণ করতাঙাইহান, যেসারে ইংরেজি নিউ ইয়ারহান পৌষ মাসে অর, বারো বেঙ্গলি নিউ ইয়ারহান পয়লা বৈশাখে অর। এরে নুয়া মারিহানরে আমি হারৌয়ে বরণ করানি, লগে আজি দিনর যে খানাপিনা, এতালো আমার ইয়ামপারা নরাপানিত্ত মুক্তি পেইতাঙাই। এরে সারে সৌসা থ দিয়া গেসিগাতা আমার আগের আপাবপা দলি সিন্ধু বাসা অসিতে। তে গিরিগিথানি, মোর ইয়ামপারা হন্নাহান মি মোর জাতর কৃষ্টি সংস্কৃতি সব সময় মোর চ্যানেলে তুলিয়া ধরুরি। ঔহানে মি হাবিরও হেইচা করুরি। মোর এরে ভিডিওগো হয়তো নিজে হারপাসি। পরবর্তী উঠিয়া আহিতারা শৌসুমারা আমার কৃষ্টি সংস্কৃতিত্ত ইয়ামপারা দূরেইয়া পরদেশে আসি, যেতা ইমা বাবার লগে আসিগা, আমার সংস্কৃতিত্ত দূরেইয়া আসি, তাহলে এসারে ভিডিওতা শেয়ারর মাধ্যমে আমার কৃষ্টি সংস্কৃতিতা হারপাকা, তা বলে কোনাকত্ত আমার ধর্ম সম্পর্কে হার নাপেইলে ঔতা হয়তো বেজাতির ঔতাই কালচার, আমার কালচার বুলে থাইতাই। ঔহানে ধীরে ধীরে আমার সংস্কৃতিহান মাঙয়া যিতইগা ঔতারাং। কিয়া বুল্লে ছাত্রই দেশর মেরুদণ্ড যেসারে, ঠিক ঔসারে পরবর্তী প্রজন্ম আমার সংস্কৃতিহান নাল করতাই, পাল করতাই। ঔহানে মি মনাউরি যে গিরকগো, গিথানকগো, ভিডিও চানার লগে লাইক আহান করে, কমেন্ট আহান করে দিয়া লগে আরতাউ এসারে হবা ইয়ারিপরি নিজর শৌসুমারারে হুনুয়ানিকা, সুযোগ আহান অপরানিকা বুলে সাবস্ক্রাইবহান করিয়া লগে থাদি, এহান মোর হেইচাহান। হাবি হবা ইয়া থাই, সুস্থ ইয়া থাই, এহানই কামনা করুরি। এরেগো জিঙে আছে নাই? এরেগো, এগো দরবার করে করে জিঙিরিগো, ঠগা ঠগা মানু। এরেগো ঠগা ঠগা জিঙিরিগো। এগরে মার করিয়া থাকো। বারো উনি রিব না গো। বারো উনি কই না গো না। কাকিরে কুমদর বাবা যাতে আলে মাদন এটা। না, না, গই নমা। দে, দে। চালান লই। আমার তো, আমি একটু চালাই। কত, 10। বারো 10। আমার আর এক 10, দে। বারো ওটি। উল্লেখ করা 10। বজর মাটির ধুলি ওই। তুমি পাং করো। আমি পাং করতাম আইগো। বেটিগো তো চাই। কতি? চাই। চাই। গিরিগিথানি, দশ পঁচিশ এহানর সম্বন্ধে মি খানি যেমন হারপানি মনা উঠাইতারা, শৌ দশ পঁচিশহান কারে মাত্তারা হার নাপেইতারা রে। চারিগদে চার ফালু আর কি, চারিগদে বইতাই আর কি পার্টনার। এমনি খেলাহান করে দেহুইলে যেমন ইয়ামপারা সময় লাগতই হান্তে আমি জাস্ট ইন্ট্রোহান করে দিক আর কি। এমনি কইলা যে ঔ কান, মানে 10গো নিকালতারা। ও গিরিগিথানি, এরে এরে সেট এপেই চারি চারিগো করে, এরে সেটা হানে তানু, মানে তানুর গোষ্ঠীহান। হ্যাঁ। একটু এহানে সাপোর্টার পার্টি। সাপোর্টার এহানে, এরে, এরে দুই হানে তানুর গোষ্ঠীহান। এতা দুহান পার্টিলো খেলি। আতে এরে যেমন এগোরে মাত্তারা তাই 10গো। তা 10গো দেহা। এগো 10গো। এতারে পইলাই গুটি এতা কড়ি মাত্তারা তা। এতার নাং কড়ি, এতার নাং গুটি। এতারে প বুলিয়ার, প বুলিয়ার। আর তাই হানরে প ফামহান। প ফামহানর চারিদিকেদে। হাই নিকলো মাতে, কড়িও মাতে। ঠিক আছে, নিকলো আমার ইয়গো। হ্যাঁ। দাদা, একরম দে মিরা দেওয়া। 10গো বুলতারা। হ্যাঁ, পইলাই আমি 10গো। তুমি নেক্সট টাইমে উপকো দে দেগা, আমি এগো করে 25গো করে দিই। হ্যাঁ, আচ্ছা। এগোরে মাত্তারা তাই 25। এবাকা দিলে হাবি সময় না নুকুলতে হান্তে এরে চেরে 25গো কিবা 10গো যদি অর এগোর লগে আমি এক্সট্রা ইয়ো যেমন অফারে পগো পেয়ার আর কি, আমি আর এক গড়াগো লেহা পারে আর। এগো লগে এগো উল্টিলে এগো 12। 25গো তো যদি হাবিগি উল্টে, তে হানরে আমি 12 মাতিয়ার। এতা হাবি 12, এসারে হাবি ইয়ো করে দে। হাবি বুড়ে লেওয়ানোরে মাতারা ছক্কা। এতা তা প নেই। হ্যাঁ, ছক্কার প নেই। 10র, 12, 25র প আছে, 12টাও প নেই। 12, 10 এতা বা 10, 25, এসারে মিলিয়া যদি তিনগো যদি অর তে জলতো অর। কন্টিনিউ যদি সাতগো অর তে নাও খেলেয়াও খেলাহান জিঙানি ইয়া করের। বহুত রুল আছে এতার মানে। তো দুগো কড়ি হইলে এহানরে 4। তুমি এহানরে 3। হ্যাঁ, দু। এহানরে 2। হ্যাঁ, আগ অইলে 10। পিছেদে গিয়া 10। আগ অইলে 10। ও নেই। বাপকর হিম্মত নেই, হিম্মত নেই, কিন্তু এরে বান্দিগো বুলতারা ওই খাপারে। হ্যাঁ, বান্দি গো। আমি বান্দি গো, ওই বান্দি খাপারে। আগে ধরে, উহান উহান বান্দি গো। হ্যাঁ। আগে বান্দি গো, উহান উহান। এসারে যদি অর, তে থানা নাতে। মানে নিজর পার্টি, সাপোর্টার পার্টি নাও খেতারা তারা আর কি। যেতাও, এতা খালি বাক্কা একদিনে তো আর না, রুল রেগুলেশন আছে, যে কোনো আহানতাও রুল রেগুলেশন থার আর। আরে, আরে, আজিকার টিমহান। ও, আরে, থদে মুঙা না থদে। আজিকার টিমহান। কুঙ্গও না ভার আছে, অইলা। মানে কোনো ইয়ে নেই, দুখাদুখি নেই। আরে, আরে, হ্যাঁ। হ্যাঁ? উবা অইল ওরাতে বাক্কাতে ডাক দিতে। করে দিয়া চেইবে নাই। না, দুই, দুই, ডাক দিতে। ও, আহিলে দুই। আরে, আমার কাকিগাছি দুই তালাত বইয়া রেস্টুরেন্ট খেইতারা। 25 হান গরম কলা, পপা, মামি এহান লেটে আহিল। আমার খেলার নিয়মে তা খানি। তো আনি মন আছিলাম, কিন্তু কন্টিনিউ খেলাহান থানাই লাগতই। মানে খেলাহান এনার আগে আমি সুজাসুজি আর। তাতে দেবে না, এগো দেছে। আমি তো সবরে চাতা। সবরে দিব্বারে নাইতা। দিনা চান্স লইতে লইতে দিব্বারে গিয়া গুটি ওকা করিয়ার হইতা। রাজের উপর করবো। তুমি নাহলে তারা। এরে দরবারি করেছে, আমার খেলা না থাকে, ওই দরবার করে দিতে। ঠিক আছে। জুরা থাইল তা গিরিতানি সে। মিয়র সুপার পার্টি আছে তিনগ জুরা থবো ইয়ার কাই বাবা। গরম করেসিগো। জনমে নাঙ সতা তিন ভাগ লই জুরাহান থাইতে। দেখছে। কতি কতি দরাই তার মাঝে। বাইরে আসো। নে আমার তিনগ জুরাত্ত আগো গিয়া বাক্কা দুগল জুরাহান থাইলা। তিনগল লাসিপি, লাসিপিত্ত আগো বাগি। তাই দিলা। কি ওয়ান হাতে? না, বেজাই। হাতে না মাতি যাকি। কতি? 10, ভেরি গুড। হাতে না মাতি যাকি। ওই না, 25 বা 25 ও কি বলি? পাঁচ, পাঁচগো উঠিলে 25, জ্বলে না। 10, 25, 10 দিল, জ্বলে। আমার তা করুন নি দি, 10, 10। কাটা বের টাঙা রাখা গো দে, তিন। এ, দে, ওই, তিন হয়েছে, বেল টাঙাই বুলে আসি, নিয়ে বাকি পরে আইলাম। চা, দে। তো চাই দে, তুই ওলাই করে নাই। বাবা, হাবি গুটি ইউর দিলে কি বারো? দে। ববই দিতে। 10। এরে মরি না। দুই 10। না, দিনা দিলে আর না দি। না, এতা বুঝি। দুই 10 দে। এরে, এগো কারগো? এরে, এরে। এগো, এগো মরি না। আমার আমি মাতারাই থা। আচ্ছা, উড়ি তাই মরি না। এগো পেয়াস গো। এগো পেয়াস গো। টাঙাতে তিন গজ নাই। শুনবে না? আমার তা কিনা? এরে হলুদ ইয়েলো। এরে, এরে, ইয়েলো, এরে পেয়াস। এরে, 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 এরে। ইয়েলো। বান্দি। প্লেন নাই।